正月15去拜神，遇隻阿妹像仙人，想問阿妹安麼名？吂知陰陽毋知人啊！Wow，pada真貨，ini半貨。Bulan 1 tanggal 15 pergi sembahyang. Ketemu amoy mirip Dewi. Ingin bertanya nama amoy siapa. Eh, ternyata dia seorang waria. Wow, ternyata banci.恁久無講古吼，今日講條古啊，分大自家聽啊啦。好笑毋好笑啦，你兜聽啊啦。這條古講落了，都係李文古个故事。呀，講李文古幫擺間厲害人啊啦，本身間落去本身都強啊啦，過落去本身都強節啊啦。講幫擺去間皇帝笑，呀，皇帝下下都情願惹个，惹李文古啦，情願抽查李文古啦，講落啦。想到麼計謀愛搣佢啦，搣李文古啦，這个hukum佢講到啦。Jadi下下啦，這皇帝啦都請李文古去个屋下，請去个屋下，跟佢抽查佢啊。Tapi這皇帝想麼計謀來抽查這李文古，李文古本事破个招，呀。意思講，這皇帝kan biasa搣到麼lomba啦，意思啊，你李文古會輸，𠊎就hukum你，樣樣去那啦。Jadi去下下都這皇帝輸啊，毋識贏啦，講到啦，下下都分李文古贏去，講厲害人啊，李文古啊哈。Jadi該有一日了，該皇帝了，都想一條个計謀了，愛搣李文古啦，愛抽查李文古，佢想條計謀。佢這擺了，皇帝了，這擺愛包贏了，你李文古包輸了，佢想哦，去拿包贏啊，去，佢都喊个兵馬去接李文古啦。佢放兵馬去接啊，接李文古接去个屋下个。Jadi个皇帝屋下去，佢請盡多人去哦啦，意思看佢對這李文古啦，喏，這擺打贏个意思啊，分你兜大自家看啊啦，意思皇帝kan，𠊎厲害，這擺啊，𠊎曉放李文古輸啊，意思啊啦，佢就請去去，佢喊个兵馬去接接李文古去个屋下，去个屋下去，講李文古坐哪樣，李文古就坐，皇帝喊坐就坐，坐還是，該皇帝又使个天嘛，使个pengawal，使个兵馬，兵馬樣，燒雞兜出來樣，講李文古最先食燒雞，皇帝kan知，知李文古最先食燒雞樣咯啦。你去个皇帝就使吼，兵馬樣，燒雞兜出來樣，个兵馬就去兜一隻燒雞，全排隻兜放李文古面前个去啦。放李文古面前个去去，jadi李文古看到个燒雞啦，有時有驚啊啦，愛認食啦，tapi毋敢食，李文古毋敢食个燒雞，佢先知啦，然後咧皇帝係毋知樣般抽查佢啦，毋知麼計謀愛贏佢啦，就恬恬坐，李文古恬恬坐。該皇帝講李文古，你做麼恬恬坐？李文古恬恬無應佢啊，講李文古啊，該燒雞你係講無食，哼！𠊎抽查你了，𠊎想吊吊核你，佢講，該皇帝講，因為係你無食該燒雞，話等於得罪哦𠊎樣啊，𠊎想吊吊核你樣，tapi呢你該燒雞你講食，你樣般對付該燒雞，𠊎都樣般對付你，該皇帝講啊啦，該李文古bingung吼，就去問該皇帝，皇帝你係麼意思啊，樣个那樣，這個皇帝就應佢啊，李文古，哦，李文古哈。下下啊用麼計謀來搣你哈，搣你毋贏哈，這擺你無命，李文古，這擺你包輸了哈。該皇帝應李文古啦，jadi講落了你愛知𠊎意思哈，李文古哈，皇帝講啊，講落啊，該燒雞你係無食，你有得罪哦𠊎，𠊎都想吊你， tapi啊，該燒雞啊，你係講食啊，你係講食該燒雞个頸，你頸个都剁核个，你講食該燒雞个髀，你腳髀愛剁佢；你係食該燒雞个胸脯，你胸脯愛破開來，你食該雞翼，你手愛剁核佢，食該腳，你腳剁核佢。該李文古恬恬啊，李文古腦裡肚想哦，哈，食也死啊，毋食也死啊。毋食都得想吊啊哈，食該頸都得剁頸哈，食該髀都得剁大髀啊哈。這就恬恬哦，李文古想哦，想計謀，無一下會想哦啦，佢想計謀去，該燒雞佢就歸隻拿兜行來啦，兜行來去，佢無拿食該燒雞，佢就拿鼻，鼻雞頭鼻到雞尾，鼻了去無打緊嘛啦，該該到佢拿舐啊。會舐，拿你該頭啊，舐該尾堆啊，該屎朏个來舐啦，會舐淨啊，會舐淨，我哩毋會舐淨啊，舐了个該个放轉去，放轉去去，有个天啊，佢就衫褲脫淨淨啊啦，衫褲脫淨淨去，佢就在皇帝面前个地上啊，皇帝樣，𠊎舐了好來了，佢講，也你个皇帝講，哎，你問我你麼意思啊，樣形啊，哈？該李文古講：「哎，你皇帝單儕開嘴个樣哈，你皇帝單儕開个理由个哈，𠊎仰般對付該燒雞，你都仰般對付𠊎哈。」也你个意思仰般啊？皇帝講啊，頭先𠊎kan無食个燒雞係無啦，皇帝？該燒雞𠊎kan像拿一鼻啊，𠊎像拿一舐啊，像拿一舐啦。也你這下了，𠊎才愛你皇帝了，才用對付𠊎，像頭先𠊎對付个燒雞樣个。麼意思？皇帝講哈，你皇帝你也係愛鼻𠊎，你無興鼻又臭，你皇帝也愛舐𠊎啊啦。𠊎頭那個舐𠊎屎朏啊，連你舐淨。該皇帝，喂，毋得啊，仰形𠊎做隻皇帝啊，會曉仰个。李文古講，毋曉咩話，你舐啊。該皇帝又恬下來，好樣，𠊎輸樣。先拍起个皇帝，𠊎輸樣。其實，大輸樣。該衫褲該著轉去樣，送佢送轉去，該燒雞分佢樣，𠊎輸樣。結果皇帝啊，腦包贏了呢，又輸忒啦。講李文古幫擺，真真厲害啦。講這條故事了，自家講來解釋了講呢，自家做隻人生東西了，切莫忒雄我忒哦，忒上網啊，像該皇帝忒上網啊。也你講哦，你強了，人有過強比自家了，你厲害，有人過厲害比你了。Anda pintar, ada yang lebih pintar dari Anda, ya. Jadi kok毋係喏，你強个人，你厲害个人呢，只曉欺負人，毋曉啦，jadi毋好樣做啦。今日个故事就到這裡斷啦，好笑毋好笑，你都會聽好啦。感謝大家啦，有時間分享分享講啦。感謝。